Ya dai rai yang, dai aten hta, anhte ni mungga rau jahpring mi mungga madat n-gun la ga. Samuela laika lahkawng, Samuela laika lahkawng, daw kaba 3, Samuela laika lahkawng, daw kaba 3, kaji 17, kaji 17 hpe mu yang, chyeju hte Mose, hpung salang rai nga ai sara Sau Nan chyeju hte dai Samuela laika lahkawng daw kaba 3 kaji 17 hpe naw chyeju hte naw hti ya rit. Lahkawng Samuela laika, daw kaba 3 kaji 17. Ya Abana gaw Israela salang ni hte bawng nna, nanhte shawng de pyi, Dawi hpe hkawhkam aya dang mayu myit dai hte maren, ya shi hpe aya dang nu. Chyeju kaba sai. Dai ngut ai hpang gaw, kaji, kaji 22 hpe ma, chyeju hte naw hti ya rit, kaji 22 ma. Kaji 22, dai shaloi Yoab hte Dawi a masha ni gaw masha hpyen daw wa hpe hkan shachyut ai kaw na nhtang wa ma ai rai nna, lanep law law magawn wa ma ai. Abana chyawm gaw Hebron mare e Dawi kaw n nga sai, Dawi shi hpe dat dat nu ai rai nna, shi gaw apyaw sha bai pru wa sai. Chyeju kaba sai. Dai na na tsun mayu ai lam gaw ndai Abna, Abna ngu ai wa hte Yoab, Yoab, kaji 22 kaw na Yoab, ngut ai hpang, ngut ai hpang, kaji 30 hpe ma hti yu ga, chyeju hte kaji 30 hpe ma. Kaji 30, shing rai Yoab hte Abishai yan nau gaw Abana hpe sat kau ma ai, kaning rai nme law, nga yang, Abana gaw shan a kanau Asahela hpe Gibawng makau na gasat gala hta sat kau ya ai rai nga ai. Rai sa, chyeju kaba sai. Okay. Dai na na, dai na tsun na lam gaw, nambat 1, Abana, Abana. Anhte wa, Jinghpaw ga hte loi mi naw manu manu nga ai majaw, manu na hku chyeju hte hkan tsun yu ga, Abana, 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 Abana nga da i, Jinghpaw laika gaw Abana. Rai sa, Abana na lam ngu jang, Abana ngu jang, kadai naw nga myit ta? Yoab, Yoab, hkan tsun yu ga, Yoab, Yoab. Dai Yoab na kanau Asahela, Asahela, Asahela. Ngu jang Dawi, Dawi hpe gaw kadai mung chye. Ndai lam jahkring mi tsun dat mayu ai. E, ya, tsun na lam gaw hpa baw hpa baw ta? Abana, Myen laika gaw Abana nga ai le, Abana, Abana hte Yoab, Yoaba ngu jang kadai ta? Yoaba na kanau Atahela, Asahela, Asahela ngu jang Dawi. Ya, masha marai gade re ta? Marai mali, marai mali. E, rai sa, e, rai sa, marai mali. Abana, Abana gaw kadai ta nga yang gaw, anu wa ni chye da ra ai, Abana. Abna gaw kadai da, Abna nga ka da, Abna. Dai Abna gaw kadai da nga yang gaw, Shawlu hkawhkam wa na kaba dik htum ai hpyen pu wa na mying rai nga ai. Kaba dik htum ai hpyen pu wa na mying gaw kadai da, Abna ngu ai rai sa, Abna. Ndai kaw nu wa ni hta e, ndai kamara nhpaw ai sha shanglawm taw nga ni loi nga taw ai le i, ndai shaman chyeju ni hpe, gara hku ngu na, shaman chyeju hpe 100 shadang 100% hkam la na matu, ndai kamara ni hpe ma hpaw dat ga i? Kamara ma hpaw na shanglawm ga ngu. Kamara hpaw dat yang gaw, shaman chyeju chyinghka ni yawng hpaw malang mat na hku re. Dai majaw, chyeju hte ndai kamara hpe ma hpaw di na i? Anhte ni myit n-gun, myit mang mahkra de, mungga madat n-gun la na re yang, grau nna shaman chyeju hpring tsup na re ngu kam ai. Kamara hpe ma hpaw di na shanglawm ga, kamara nhpaw ai sha ni grai naw nga taw ai majaw. A, rai sa. Ya, Abna ngu ai gaw kadai da, Abna, Abna ngu ai gaw Shawlu hkam wa na mying kaba dik htum ai hpyen pu rai nga ai. Dawi a npu kaw gaw mying kaba dik htum ai hpyen pu na mying gaw Yoab, Yoaba, i, Myen laika gaw Yoaba, Yoab, Jinghpaw laika gaw Yoab, Yoab nga ka da ai. Korea kaw ma Yoab nga ka ai. Yoab. Korea hku ma Yoab nga re, Yoab. Ndai Yoab gaw kadai na hpyen pu re ta yang gaw, Dawi hkawhkam wa a kaba dik htum ai hpyen pu, hpyen kaba, du kaba rai nga ai, Yoab gaw. Rai timung, Abna ngu ai gaw, Abna ngu ai gaw, Shawlu hkawhkam wa na kaba dik htum ai hpyen pu rai nga ai. Lani mi na aten hta e, nu wa ni myit yu ga. Ndai hti yang gaw atsawm sha anhte ni, gara hku ngu na, atsawm sha madat ra ai lam nga ai. Mi shang atsawm sha madat la ra ai lam nga ai. Ndai Yoab, Yoab hte Abna, Abna ngu ai wa gaw, Shawlu hkawhkam wa a kaba dik htum ai hpyen pu. Ya, lani mi na aten hta e, ndai hpyen pu rai nga ai Abna gaw gara de sa wa ai ta nga yang gaw, kadai kaw sa wa ai ta nga yang gaw, ndai Dawi hkawhkam wa kaw sa wa ai. Dawi hkawhkam wa kaw sa wa ai. Kadai sa wa ai ta? Abna, Abna sa wa ai. Kadai kaw sa wa ai ta? Dawi hkawhkam wa kaw sa wa ai. Dawi hkawhkam wa kaw sa wa nna, hpa baw sa tsun ai ta nga yang gaw, i, ya Israela masha mahkra hte hpe ndau shana nna, Dawi gaw kaja wa Israela masha mahkra hte a hkawhkam re ngu ai hpe, masat na matu, ya galaw ga nga di dai hku sa tsun ai. Kadai sa tsun ai ta? Abna. Dai hku sa tsun ai shaloi, Abna gaw Dawi hkawhkam wa hte sa nna, Dawi hkawhkam wa hku, Dawi hkawhkam wa kaw sa nna, dai hku sa nna, dai hku sa pawng ai ka rai nga ai. Sa pawng ai le i, Abna gaw, Dawi hkawhkam wa kaw sa pawng ai. Shi hkawhkam wa kadai ta? Shawlu re, Shawlu si mat sai. Shawlu si mat ai majaw ya shi gara hkawhkam wa kaw sa wa ai ta? Dawi hkawhkam wa kaw sa wa ai. Dawi hkawhkam wa gaw shi hpe apyaw sha rai nna hkap la ai, n hkap la ai? Hkap la ai, hkap la ya ai. Dawi hkawhkam wa gaw Abna hpe le i, apyaw angawn sha rai nna hkap la ya ai, gara hku hkap la ya ai ta nga yang le, poi pa galaw ya ai. Lu poi, lu sha poi, lu na sha na, lu sha poi ma galaw ya ai. Mu mu mai mai u sat, wa sat, dumsu sat na poi mung galaw na hkap tau ya ai. Poi galaw na hkap tau la ai, kadai hpe ta? Shawlu hkawhkam wa na hpyen pu Abna wa hpe, Abna wa hpe. Atsawm apyaw angawn sha hkap la, hkap tau la nna, lu, dai hku u wa sat jaw di na atsawm sha apyaw angawn sha rai di bai dat dat ai. Dai hku dat dat ai hpang e, kadai bai du wa ai ta? Yoab wa bai wa ai, majan pa kaw na bai wa ai. Majan pa kaw na bai wa ai, ya. Ja seng sin mai na wa mung, gara de na bai wa kun gaw n chye, bai gaw bai wa sai, ya. Ya she bai wa ai. Ya ndai gaw, Yoab gaw gara kaw na bai wa ai, majan pa kaw na bai wa ai, Dawi hkawhkam wa gaw. Yoab gaw majan pa kaw na bai wa ai, chyum laika Myen hku gaw Ywaba, ndai Ywaba rai nga ai, Yoab, Dawi hkawhkam wa gaw bai wa ai shaloi gaw, masha ni tsun dan ai, dai yu le, Shawlu hkawhkam wa na kaba di htum ai hpyen hpu rai nga ai, Abna, Abna, Myen hku hpa baw ta, Abana, Abna wa sa wa ai law, Abna ngu ai ndai Shawlu a hpyen hpu wa du wa ai law, du wa na she, dai wa hpe anhte hkawhkam Dawi wa atsawm sha hkap tau hkalum na, u wa mu sat ai di, poi galaw nna hkap tau hkalum na ya bai shabawn dat sai law, shabawn dat sai, nga di, dai Yoab wa hpe tsun dan ai, hpyen la ni wa. Shaloi Yoab gaw kaning re ai ta? Yoab gaw kaning di wa ta? Pawt ai, pawt ai. Pawt nna, hpa baw tsun ai ta? Pawt nna kaning nga tsun ai ta nga yang gaw, kaji 25 kaw ma, chyeju hte naw hti yu ga, Sara Sau Nan, chyeju hte naw hti ya rit, Sara Sau Nan, kaji 25 kaw. Kaji 25, Nira a kasha Abna dai nang hpe masu hkalem nna, na a pru wa shang wa ai lam hte, na a hpajang ai lam mahkra hpe chye kau lu na matu sha, nang kaw sa ai gaw, nang chye na ndai le, ngu nna tsun kau wu ai. Matut na 26 ma. Ya Yoab gaw Dawi kaw na pru yang, shi Abna a hpang e kasa hkan shangun dat wu ai rai nna, shanhte gaw Sira hka htung hkan, Sira hka htung hkan kaw nna, shi hpe wa nhtang shaga mu ai. Dawi chyawm gaw dai lam n chye wu ai. Rai sa, chyeju kaba sai. Ndai hte yang gaw, ya ndai Abna wa gaw kaning di wa ai ta nga yang gaw, Abna ndai wa grai, Abna dai hku wa mat ai shaloi wa, Yoab wa gaw kasa hpe hpa baw di dat ai ta? Kasa sa shangun dat nna, dai hku, shaloi Yoab gaw kasa hkan shangun dat wu ai, kasa hpe hkan shangun dat nna, nta wa taw nga ai dai Abna wa hpe bai nhtang wa shangun nna, bai nhtang wa shaloi atsawm sha hkap tau hkalum ai zawn zawn, hpa zawn zawn ai de mayun mayoi rai na, masu na galun sat kau ai. Kadai hpe da? Abna wa hpe, Abna wa hpe. Dai shiga hpe na she Dawi hkawhkam wa grai myit n pyaw ai, grai myit n pyaw ai. Nu wa ni e, ndai hte yang gaw Karai Kasang anhte ni hpe sharin ya mayu ai lam nga ai. Dawi gaw Shawlu hkawhkam wa a hpyen hpu shi kaw sa wa shaloi, apyaw angawn poi galaw nna hkap tau ya ai. Rai timung, Ywaba gaw, Yoab gaw, Dawi pyi naw hkap tau la, rai timung, Ywaba, Yoab wa gaw hkap tau la ai i, n hkap tau ai. Yoab wa gaw Dawi a masha re, Dawi na tabe re, tabe re. Yoab gaw Dawi hkawhkam wa a hpyen hpu she re gaw, shi gaw du n re gaw, shi hkawhkam n re gaw, hkawhkam gaw Dawi she re gaw, Dawi hte wa myit shabawn langai sha n byin taw ai, kadai da Yoab ndai wa, Dawi pyi naw hkap la ai le, shi gaw hpa baw ta? Hkawhkam wa pyi naw hkap la yang gaw, shi mung hkap la ra ai le, n hkap la ai. Shi wa le, ndai Yoab ngu ai masha ndai gaw, Dawi hte she rau nga timung, shi a myit masin hta e, Dawi na myit n rawng ai. Dawi na myit n rawng ai. Dawi na myit n rawng ai. Yoab gaw Dawi hte grai na na, grai aten na na rau nga ai, rai timung, Dawi na myit n rawng ai. Myit yu ga, nu wa ni, ndai hte yang gaw sung htum ai lam Karai Kasang anhte ni hpe sharin ya mayu ai lam gaw, hpa baw ta yang gaw, Dawi hkawhkam ndai gaw le, gara hpe sha madung da ai ta? Karai Kasang a ra sharawng ai, Karai Kasang a myit, Karai Kasang a ra sharawng ai hpe sha madung da ai. Myit yu ga, dai ni, Dawi hkawhkam wa gaw, ya shi hpe prat ting jam jau jaw ai Shawlu hkawhkam wa rai nga ai. Shi hpe prat ting jam jau jaw wa ai Shawlu hkawhkam wa na hpyen hpu kadai da, Abna, Abna. Ndai Abna wa gaw, moi shi hpe grai jam jau jaw sai. Shawlu a na hpyenbu re majaw, shi hpe amyu myu jam jau jaw ai, sat ai, gyam ai, shwe chyum shwe ram hprawng ra ai, kadai a majaw, Abna a majaw re. Abna wa Shawlu a ga madat na, shi hpe grai law law lang jam jau jaw lai wa sai. N rai i? Re le. Rai timung, myit yu ga, ya shi hpe dai daram jam jau jaw ai wa, shi kaw bai sa nna, shi hte sa nna, ta gindun mayu ai law, nang ngai na maga de lawm mayu nga bai sa tsun. Dawi mung le, hpa da nda, tinggyeng myit rawng na rai nga ai, tinggyeng myit, tinggyeng myit personal case hku nna, tinggyeng myit hku na tsun ga nga yang gaw, pawt mayu ai, shi hpe n ra ai, myit pat mayu ai, myit pat mayu ai. Abna hpe n ra ai, n kam hkap la ai, hpa na shi hpe grai jam jau jaw da ai, shi a majaw grai jam jau hkrum lai wa sai, Dawi wa. Rai timung, shi gaw, ngai hpe jam jau, hpa na dai ten hta dai daram jam jau jaw ai ta? Hpa na dai hku galaw ai ta? Hpa na ngai hpe dai hku jam jau jaw ai ta? Dai zawn e tinggyeng hkam sha ai lam n tawn da ai. Tinggyeng myit hkam sha ai lam n tawn ai. Hpa hpe sha tawn ai ta? Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe sha madung da ai. E, Karai Kasang gaw, ya anhte Israela masha mahkra hte gaw, Dawi a masha, Shawlu a masha, ngu na lagaga, dai hku garan taw nga ai, ya, shabawn langai sha rai mat sai, myit hkrum mat sai, grai kabu ai, ya, anhte Israela masha mahkra myit hkrum mat sai re majaw gaw, ya ndai aten kaw na gaw, ya anhte ni hpa da, nawku nta gap saga, shawa sum gap saga. Dai kaw anhte ni sagu hkungga nawng jaw na, yubak mara kashin kau na, dai zawn e galaw mai na, sagu hkungga nawng jaw, nat jaw mai ai, shawa chyoi pra ai sum, Karai Kasang a sum, Karai Kasang a htingnu gap saga. Dai Karai Kasang gaw nawku htingnu gap mayu ai, Karai Kasang gaw yubak mara kashin kamun na chyoi pra ai htingnu gap mayu taw ai. Karai Kasang a myit gaw Israela masha ni hpe shaman chyeju jaw lu na matu, Israela masha ni a yubak mara kashin shatsai na matu, yubak mara kashin shatsai ai, yubak mara htingrai htingrat ya lu ai htingnu, Yehowa a htingnu gap mayu taw ai. Ya lu gap sana, ya lu gap sana, lu gap sana, grai kabu ai. Dawi gaw, tinang a myit hku nga yang gaw, Abna hpe pawt mayu ai. N kam hkap la ai rai timung, tinang a tinggyeng myit hkam sha ai lam hpe kabai kau ai. Dai majaw, anhte, an nau ni, an nu wa ni ma, anhte ni ma i, kalang lang, ai, ngai hpe nang hpa na dai hku tsun ai ta, nang ngai hpe hpa shadu ai ta, nang ngai hpe hpa na dai hku galaw ai ta, nang ngai hpe hpa na dai hku shadu ai ta, nang ngai hpe hpa na dai hku tsun ai ta, nang da, nang ngai hpe hpa majaw dai hku galaw ai ta, anhte shada da dai hku myit pat mayu ai lam ni nga ai. Dai zawn e, tinang a myit hkam sha ai lam hpe madung n dat ga. Ya anhte galaw ra ai gaw, Ewangeli tara hkaw tsun ra ai. Ya Myen mungdan buga hpung 300 gaw gap ra ai. Dai hpe sha madung dat ga. Kadai zawn zawn, Dawi zawn zawn. Chye na ai kun? Dawi gaw Karai Kasang a myit ra sharawng ai hpe sha madung da ai. Dai hpe sha focus, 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 pyi mat, focus tawn ai, hpa hpe focus tawn ai ta, hpa hpe madung da ai ta, Karai Kasang gaw, yubak mara kashin kamun na, Karai Kasang a chyoi pra ai htingnu gap mayu ai. Ya Myen mungdan buga hpung 300 gaw gap nna, ndai Karai Kasang gaw yaw shada ai lam nga ai, ndai yaw shada ai lam a matu anhte ni hkawm ra ai, dai hpe madung da ra ai. Anhte tinggyeng myit hkam sha ai lam hpe madung da ai gaw n rai nga ai. Dawi gaw dai hku rai sa, tinggyeng myit hkam sha ai lam hpe madung n da ai, Abna hpe shi n ra ai, rai timung hkap la ai, hpa na ta, nawku htingnu gap na matu, Karai Kasang a htingnu gap na matu, Israela masha mahkra myit hkrum na matu. Rai timung, kadai ta, Dawi hte rau nga lai wa ai Yoab gaw Dawi hte myit n bung taw ai. Dawi pyi hkap la timung, shi n hkap la ai. Dai majaw, hpa di ai ta? Dai Abna hpe hpang kaw nna, dai hku kasa hpe dat dat nna, kasa hpe dat nna, dai Abna bai ninghtang, ginhtang wa ai shaloi, gyam sat kau ai, mayun mayoi rai di sat kau ai. Dai majaw, Yoab gaw le, hpa baw byin ai ta yang, tinang hkum tinang grai kam ai. Hpa baw kam ai ta? Tinang hkum tinang kam ai. Chyum laika hta kaning nga tsun ai ta? Yesu gaw shi a sape ni hpe tsun ai, "Ngai hpang de sa wa mayu ai wa rai yang gaw, tinang a hkum hpe nyet kau lu na rai nna, tinang a wudang hpai let ngai kaw hkan nang ru, hkan nang ru ga." Tinang a wudang hpe hpai na hkan nang u, tinang a, tinang hpe nyet kau u da. Tinang a hkum hpe nyet kau lu na rai nna, nyet kau lu na rai, nyet kau ai. Tinang hkum tinang nyet kau ra ai ngu jang, hpa baw ta, tinang a wudang tinang hpai ra ai, shaloi she Yesu a hpang hkan mai ai. Tinang hkum tinang nyet kau ai ngu gaw, hpa baw tsun ai ta? Tinang hkum tinang nyet kau ai, Myen ga hku, ku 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 nyin pe ya me, ku lawa ka taing htan ywe nga nauk laik ya me, ku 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 nyin pe de ngu ai gaw hpa baw ta? Tinang hkum tinang nyet kau ai ngu gaw hpa baw ta? Gara hku hkam sha ai ta? Gara hku chye na ai ta? Tinang hkum tinang nyet kau ai ngu ai hpe. Dai gaw hpa baw lachyum ta yang gaw, tinang hkum tinang nyet kau u ngu ai a lachyum gaw, tinang hkum tinang hkum kam. Hpa baw lachyum ta? Tinang hkum tinang hkum kam. Ku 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 mayung chyi ne, ku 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 a ma ku ne. Tinang hkum tinang hkum kam, tinang hkum tinang hkum machyu, tinang hkum tinang nyet kau u, dai lachyum rai nga ai. Tinang hkum tinang nyet kau ngu ai lachyum gaw, tinang hkum tinang hkum kam ngu ai lachyum rai nga ai. Rai timung, ya ndai Yoab hkawhkam wa, n re law, Yoab hpyen pru wa gaw le, Dawi hte rau nga ai, Dawi a kaba di htung ai hpyen pru rai, re, rai timung, Dawi a myit shi kaw n rawng ai, Dawi hte myit shabawn langai sha n byin ai. Tinang hkum tinang grai kam ai, kadai ta? Yoab, Yoab rai nga ai. Tinang hkum tinang grai kam ai, ngai shakut yang mai ai, ngai atsam shakut na re, ngai atsam galaw na re, ngai atsam galaw yang mai ai, tinang hkum tinang grai kam ai. Majan kalang dang, nhkawng lang, masum lang dang wa shaloi wa, tinang hkum tinang grai kam ai, kadai ta? Yoab. Yesu tsun ai, tinang hkum tinang nyet kau ra ai. Dai ni anhte gaw tinang hkum tinang nyet kau ra ai, tinang hkum tinang n mai kam ai. Yoab gaw tinang hkum tinang kam ai majaw, hpa baw byin mat sai ta? Ya, jahkring rai yang, Solomon hkawhkam wa lat htat lu ai shaloi sat kau katut ai. Matsan mayan si mat ai, hten za mat ai. Hpa baw na ta? Tinang hkum tinang kam ai majaw. Dai majaw, anhte ni gaw tinang hkum tinang kam yang gaw, lani mi na aten hta hten za mat na lam sha nga ai. Ya gade mi awng dang ai zawn zawn mu lu timung, Dawi hkawhkam wa zawn zawn Karai Kasang a myit ra shawng ai sha madung da nna asak hkrung ai shaloi, Dawi galaw ai lam mahkra awng dang ai. Sara kaba Ock Soo Park, Sara U Yawsep galaw ai lam mahkra awng dang ai. Hpa baw na ta? Karai Kasang a ra shawng ai lam hpe sha madung da ai majaw. Dai majaw, anhte ni ma, tinang a tinggyang myit hkam sha ai lam hpe kabai kau ga, Karai Kasang a ewangeli tara, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a chyoi pra ai mungga, Karai Kasang a yubak mara lawt lu ai mungga a matu madung da ai rai yang, Karai Kasang gaw Dawi hpe zawn zawn anhte galaw ai lam mahkra, sa ai shara mahkra hta e, Karai Kasang gaw awng dang na ahkang jaw na i, n jaw na i? Jaw na re. Dai ni du hkra mung jaw lai wa sai. Anhte a kyang kaja ai, n kaja ai, Chyum laika hti ai, n hti ai, akyu hpyi ai, n hpyi ai, anhte a kyang, anhte a shakut shaja ai lam hte n seng ai. N seng ai sha, Dawi gaw Karai Kasang hte myit shabawn langai sha re, Karai Kasang ra shawng ai hpe sha madung da nna asak hkrung ai shaloi, dai ni anhte ni ma ndai Karai Kasang a ewangeli tara, Karai Kasang a yubak lawt lu ai, yubak mara kaw na lawt lu ai mungga, ndai chyoi pra ai mungga a matu sha madung da nna, ahkyak da nna asak hkrung na rai yang, tinang a tinggyang myit hkam sha la ai, shi ngai hpe hpa baw na dai hku tsun ai ta? Ai, ngai hpe ndai hku di ai dai wa re, ai, dai hku shada da, myit machyi, myit n pyaw, dai zawn re ai myit hpe kabai kau nna, Dawi zawn zawn myit n pyaw ai lam nga timung hkap la ai. Hpa baw na ta? Karai Kasang a mungdan a matu akyu rawng ai majaw hkap la ai. Dai majaw anhte ni ma, ndai zawn e, Karai Kasang a mungga, yubak mara lawt lu ai mungga a matu akyu rawng ai hpe sha madung da nna, asak hkrung na rai yang, Karai Kasang anhte a matu ma mahkra, galaw ai lam mahkra hta e, Karai Kasang chyeju jahpring ya na re, matsan dum la ya na re, ngu nna, kam ai, ngu ai lam hpe, dai ni, dai na na Jinghpaw lamang mungga, ndai daram mi sakse hkam mayu ga ai. Ya, jahkring rai yang, Korea sara kaba na mungga bai madat hkam la ga, dai na, ndai daram hte mungga, sakse hkam nna hpungdim mayu ga ai. Jahkring akyu hpyi la ga. Chyoi pra san seng galu wa a htum ai Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ai, kasi pyaw ai, Christmas nhtoi, dai ni 23 ya shani du hkra nang Wa, dai ni du hkra woi awn chyeju jahpring ya ai, hkam kaja lam jaw ya ai, haleluya, Wa a chyeju hpe shakawn ga ai. Ya ndai kaw shang lawm tawng a anhte ngai hpra hte a ntsa matut nna nang Wa chyeju kumhpaw kumhpa, kumhpaw kumhpa jahpring ya rit law. Ya dai ni anhte Yoab zawn asak hkrung ai n re sha, Dawi zawn zawn Karai Kasang a ra shawng ai sha madung da nna asak hkrung ai a marang e, galaw ai lam mahkra sa ai shara shagu awng dang ai masha tai na matu, matut nna chyeju jahpring ya rit, matsan dum la ya rit law. Wa e, dai na na Jinghpaw lamang a matu nang Wa, ndai zawn e galaw na ahkang jaw ya ai hpe chyeju shakawn ai, chyeju shakawn ai. Madu Yesu mying ningsang kaw na chyeju shakawn, akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang Wa e. Amen. Chyeju kaba sai.